Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Военкоматын уджаліссез осьтісӧ призывнӧй кампания, кыным зонкаӧс таво корасӧ служитны. Юсьваын приёмнӧй комиссия видзӧтӧ керкуэз гӧгӧр керӧм уджжез, кыдз мунӧ благоустройство. Вӧв видзан хозяйствоэз досповна эз бырсьӧ, кытӧн и кин дозирайтӧ подаӧс. Округ пасьта нуӧтӧ ассис удж призывнӧй комиссия. Готовӧсь ли том отир мунны армияӧ, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Месяц гӧгӧр ни, кыдз мунӧ Российскӧй Федерацияись вооружённӧй силаэзлӧн том морттэзлӧн призывнӧй кампания. Ӧні Пермскӧй край пасьта уджалӧны 51 призывнӧй комиссия. Уджалӧ комиссия и Кудымкарын. В соответствии с федеральным законом о воинской обязанности и военной службе, распоряжением губернатора, постановлением глав города и районов с 1 октября 2018 года начался очередной осенний призыв. Всего за четыре муниципальных образования предстоит вызвать на призывные комиссии порядка 900 человек. Основные мероприятия уже прошли у нас в Юсьвинском районе и на территории города Кудымкара. В основном практически 50 процентов граждане на призывные комиссии прибыли. Еще у нас предстоит работа в Кудымкарском районе, это завершить, и потом в Юрлинском муниципальном районе. Дорйыны страна, чужан му должен быд том зонка. Сідз Владислав мунӧ приёмнӧй комиссия пырйӧт, видзчисьӧ, кӧр сетасӧ сылӧ повестка. Служитӧмсӧ оз ордйы, лыддьӧ, что локтіс кад ветлыны армияӧ. К службе отношусь хорошо, так как мой дедушка служил, мой отец служил, оба служили в погранвойсках. Вот. Ну и я, скорее всего, тоже хочу идти именно в погранвойска, потому что, во-первых, да, отдать долг родине, во-вторых, ну, как бы, где родители, как бы, там и сыновья. В погранвойсках пригодятся качества именно те, которые я получил при высшем образовании, то есть умение думать, стратегии выстраивать. Как раз-таки люди, которые закончили высшее образование, я так думаю, они должны быть там, на пограничных войсках, на пограничной службе. Армияӧ босьтӧны быд зонкаӧс, кинӧс веськӧтіссез лыддисӧ здоровӧн. Кыдз торйӧтчис военнӧй комиссар, талуння лунӧ оз тыдав, мый том морттэз лоисӧ крепытжыкӧсь. Сідз, унажыкыслӧн эмӧсь кытшӧмкӧ шогӧттэз, кӧднасянь армияӧ служитны оз туй. Виль призыв кежӧ пыртісӧ вежсьӧммез. По новшествам федерального закона о воинской обязанности и военной службе на сегодняшний день граждане, имеющие среднее специальное и высшее специальное образование, имеют право выбора заменить военную службу по призыву службой по контракту. То есть это до них доводится на призывных комиссиях, и теперь граждане вправе выбрать, как им проходить службу в дальнейшем. Кроме того, на основании решений Конституционного суда некоторым гражданам, окончившим 11 классов и имевшим и до этого отсрочки по образованию, также предоставлено право еще раз воспользоваться правом на отсрочку для поступления либо в высшее профессиональное, либо в среднее профессиональное образование для продления обучения. Военкоматын уджаліссезлӧн медшӧр моггез коласын лоӧ личнӧя пантасьны быд призывниккӧт, медбы сетны повестка. Кытчӧдз жӧ петіс пантасьлыны дзир джын гӧгӧрыскӧт. Призываю всех, кому исполнилось 18 лет, кто не имеет оснований для освобождения или отсрочки, прибыть на призывные пункты, пройти данное мероприятие и в соответствии с федеральным законом получить заключение от призывной комиссии соответствующего района. Кому предстоит все-таки пойти в войска, отслужить достойно, службы не бояться. На сегодняшний день служба составляет 12 месяцев, и пока никаких изменений федеральный закон не предполагается. А кытчӧдз одзлань мунӧ призывнӧй комиссиялӧн удж, округись зонкаэз лӧсьӧтчӧны мунны армияӧ. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Куим керку гӧгӧр лоис буржык. Юсьваын таво благоустроитісӧ медодзза придомовӧй территория. Челядь ысласьӧны, котрасьӧны и ёна радӧсь. Гвардейская нима улица вылісь куим кык этажа керку гӧгӧр благоустроитісӧ территория. Придомовӧй площадка весӧтісӧ, а машинаэз да пешеходдэз понда туйез ремонтируйтісӧ. Ӧні подрядчиклісь уджжез проверитіс комиссия. Здесь было запланировано сделать это асфальтирование дороги, получается, карманы для стоянок машин, далее пешеходные дорожки, лавочки возле подъездов, входных крылец, урны и уличное освещение. Учитывается обязательно это все три вида одежды, то есть это и ПГС, и щебень, и асфальт. В каком количестве, акты скрытых работ, все просматривается. Бордюрный камень вдоль и тротуарных дорожек, и вдоль дороги. Видзӧтіссез гижисӧ приёмкалісь акт быдӧс требованиеэз сьӧрті. Уджалӧм коста строительнӧй контроль сьӧрті договор лоӧ шӧр условиеӧн. Асфальтлісь качество да комфорт понда лӧсьӧтӧм условиеэз приёмнӧй комиссия донтіс ӧтлаын оліссезкӧт. И дорожки, и всё хорошо у нас, значит, сейчас стало чище. Это, ну вот это, нам бы хотелось, чтобы нам сделали здесь на территории ещё детскую площадку. И мы надеемся и в будущем, чтобы и дальше так же продолжалось, чтобы всё лучшему, чтобы детям было хорошо жить. Куим оланінлӧн придомовӧй дворовӧй территория вылын керӧм эшӧ не быдӧс. Челядьлӧн площадка понда места эм. Поселениеын юралісь корӧ керны сійӧ инициативнӧй бюджетированиелӧн программа пырйӧт. Активнӧйезӧн колӧ лоны оліссезлӧ. Посадын быдӧсыс 34 придомовӧй территория. И это вӧлись медодзза, кӧдӧ таво благоустроитісӧ, керисӧ улица кузя би и бытшӧмсьӧтісӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Пермскӧй крайын осьтӧны пожарно-химическӧй станцияэз. Сэтшӧм станция ӧні лӧсьӧтӧны Коми-Пермяцкӧй округын. Кудымкарскӧй лесхозлӧн база вылын осьтӧны пожарно-химическӧй станция. Виль учреждение организуйтісӧ Юрлаын таво. Лесхоз нуӧтӧ медшӧр мог. Уджаліссез быдтӧны, зорӧтӧны и дорйӧны вӧррез. Планируется укомплектовать данный лесхоз пожарно-химической станцией второго типа. Вот, и уже часть техники поступила, в частности, это автоцистерна пожарная. Она очень хорошо, значит, закомплектована. То есть это не только подвоз воды для тушения пожара, но там и в комплекте есть, значит, ранцевые огнетушители, 30 штук, переносные радиостанции, GPS-навигаторы, комплекты пожарной одежды, бензопилы. То есть очень хорошее оснащение вот этой вот, ну, пожарной машины. Пожарнӧй машина вӧр дорйиссез лӧсьӧтісӧ медодззаись. Виль вына техника вылын сельскӧй местностись оліссез эшӧ эз уджалӧ. Эта вотӧдз пожаррез да вӧркӧт йитӧм шоггез лесничӧйез судзӧтісӧ аскӧття, ас вынӧн. Машина пытшкын эм быдӧс: автомобильнӧй рация, рация ӧтамӧдкӧт баитӧм понда, медбы юӧртны пожаррез йылісь, световӧй оборудование, фонариккез да быдкодь берся. Пожарно-химическӧй станцияись экипаж вермас кокнита тыртны быдкодь функцияэз. Отсасьны кусӧтны сотчӧммез Юсьвинскӧй, Кудымкарскӧй, Юрлинскӧй, Косинскӧй да Кочёвскӧй вӧррезын. В комплектации также идут ранцевые огнетушители. Вот они, то есть подвезли воду, заправили огнетушитель водой. Ну и пошли выполнять задачу, значит, по тушению пожара. То есть вот как бы здесь их в комплекте 30 огнетушителей, то есть можно 30 человек привлекать. И, ну, то есть большое количество людей могут работать в тушении пожара. Леснӧй хозяйствоын уджаліссез понда небисӧ эшӧ и сотчӧммез кусӧтӧм понда ёмкость. Сэтчӧ тӧрӧ 4,5 куб ва. Автопарк оборудуйтісӧ бура. Уже поступил автомобиль «Егерь» повышенной проходимости. Также поступило многофункциональное транспортное средство. То есть в его комплект входит трактор МТЗ-82. Он укомплектован также отвалом передним, и ещё в комплекте идёт плуг лесной. Транспортнӧй средство мобильнӧй. Плугӧн 70Д позьӧ гӧрны вӧррезісь минеральнӧй виззез, обрабатывайтны му. Матын кадӧ леснӧй хозяйствоись уджаліссез видзчисьӧны бульдозер Б10Д. Это Т-170-лӧн аналог. Вына машиналӧн лоас передньӧй отвал и мощнӧй плуг. Лес — это наше богатство, то есть мы его должны сберегать. Вот в связи с этим, как бы, вот эта техника, она и будет выполнять эту задачу, то есть она будет следить на благо, ну, так скажем, ну, районов, всех районов. Пожарно-химическӧй станция пондас обслуживайтны квать район. Юрла ны шӧрын. Сійӧн кусӧтны вӧрын пожаррез туяс перыта. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Юсьваын оссис реабилитация понда техническӧй средствоэзлӧн прокат. Ӧні округись маломобильнӧй морттэз вермасӧ бесплатнӧя босьтны отсӧт. Юсьваись реабилитационнӧй центр небисӧ маломобильнӧй морттэз понда колана торрез. Техническӧй средствоэзӧн вермасӧ пользуйтчыны Пермскӧй крайись ограниченнӧй возможносттеза челядь и ыджыттэз. Мы закупили оборудование. Это коляски для детей-инвалидов, это кресла, стулья, это вертикализаторы, это столы прикроватные, это столики для кресел, это все сан-кресла санитарные, да. Дальше у нас ещё что? Противопролежневые матрасы и так далее. То есть оборудование было закуплено ровно на 1 000 000 рублей. На сегодняшний день, вот прямо на сегодняшний, у нас 12 клиентов уже пользуются техническими средствами реабилитации в прокате. Прокат у нас осуществляется на 2 месяца. Если родители не приобрели или ещё им не поступило оборудование из фонда социального страхования, то мы продлеваем. Не быд ай-мамлӧн эм возможность небны 150 тысяча рубӧн электроколяскаэз, 30 да 50 тысяча рубӧн реабилитация понда техническӧй средствоэз. Ӧні сетсьӧ возможность бесплатнӧя босьтны нійӧ арендаӧ. Это прикроватный столик, очень удобен для детей, которые обучаются на дому. И вот, ну, маломобильные, естественно. Во-первых, у него есть ручка, вот она, да, то есть он передвигается при помощи вот этой штучки. Всё тут закрепляется, ну, то есть надо поднять всё, да. Если это на кровать ставим, значит, ставим ножки, да, ставим вот, видите, прямо для ребёнка. Можно сделать на кровать, то есть ребёнок может учиться, писать, прямо сидя в кровати. Прокатлӧн центрын эм берся: матрассэз, санитарнӧй кресло-стуллэз, подъёмниккез да мӧдік колана оборудование. Быд техническӧй средство вылын качествоа, лӧсьӧтӧмӧсь безопасность понда ременнез. Небӧммез отсӧтӧн туйӧ бурсьӧтны уна челядь да ыджытлісь здоровье. Юсьваын прокатнӧй центр шогмис осьтны «Формирование и совершенствование системы комплексной реабилитации и абилитации инвалидов» нима пилотнӧй проект пырйӧт. Декабрь месяц ограниченнӧй возможносттеза морттэз понда ваясӧ техническӧй средствоэз эшӧ 2 миллион руб вылӧ. Быд год ВИЧ-инфекциялӧн показателлез содӧны. Шогӧт сувтӧтӧмын медшӧр могӧн лоӧ аскадся профилактика да веськӧтчӧм. ВИЧ-инфекция морт организмӧ шедӧм бӧрсянь вермас не мыччавны асьӧс. Дзир кытшӧмкӧ кад бӧрті петӧны сылӧн симптоммез. Быд годӧ эта шогӧтлӧн показателлез содӧны. По итогам 9 месяцев 2018 года в Коми округе у нас зарегистрировано новых 66 случаев ВИЧ-инфекции. Сегодня в Коми округе на 1 октября 2018 года зарегистрировано 696 случаев ВИЧ-инфекции. Из них лица, которые проживают с ВИЧ-инфекцией, это 580 человек составляет. В Коми округе у нас, как и по итогам прошлого года, в этом году остается основным путем передачи это половой путь передачи. И сегодня он по итогам 9 месяцев составляет 73,5%. От наркопотребителей заражение ВИЧ-инфекцией произошло в 25%. И у нас в Коми округе в этом году 1,5% составил вертикальный путь передачи, то есть от матери к ребенку. Шогаліссез коласын мужик пӧлӧслӧн инфекция пантасьлӧ 73, 73% мымда, инькаэзлӧн 27, 27%. Эта статистикаӧ сідзжӧ пырӧны челядь. Талун квать кага инфицированнӧйӧсь. Ны сьӧрын видзӧтӧны центрись специалисттэз. Медбы эз паськав шогӧт, колӧ ас кадӧ сетны анализ, не кольны бокӧ эта проблемасӧ. Очень важный целевой показатель у нас поставлен — это обследование населения, потому что чем раньше выявляется ВИЧ-инфекция, тем раньше человек встает на диспансерный учет, принимает специальное лечение, и тем он становится безопаснее для окружающих. Вот по итогам 9 месяцев у нас обследовано 17,5% населения. Целевой показатель на конец года 24% нам надо обследовать. Слабым местом по нашей инфекции так и остается это профилактика, потому что это единственный способ защиты сегодня при ВИЧ-инфекции. Она заключается в грамотной подаче информации, то есть здесь не надо делать запугивающую информацию, надо достоверно рассказывать нашему населению о путях передачи. Сідз, центрись уджаліссез аркмӧтӧны быдкодь акцияэз, кӧдна пытшкын баитӧны эта сьӧкыт шогӧт йылісь, висьтасьӧны профилактика да веськӧтчӧм йылісь. Сідзжӧ эта организациякӧт уджалӧны том волонтёррез, кӧдна нуӧтӧны колана мог, тӧдсӧтӧны медодз том морттэзӧс ВИЧ-инфекциясянь аркмӧм шогӧттэз йылісь. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Вына да басӧк пода сё шочажык пондіс пантасьлыны хозяйствоэзын. Кытӧн эшӧ кольччисӧ вӧввез и мый понда нійӧ видзӧны, тӧдіс Татьяна Конюкова. Этадз пондӧтчӧ быд асыв Сергейлӧн. Вӧввез бура тӧдӧны ассиныс дозирайтісьнысӧ, эд сія уджалӧ конюхӧн нёльӧт год ни. Киров нима колхозын эта медбӧрья вӧввез видзӧм понда двор. Эта вотӧдз быд хозяйствоын подаэз видзисӧ унаӧн, эд вӧввезӧн керисӧ унажык уджжез. Вот ме кыдз татчӧ вокті уджавны, то сэк вӧйсӧ миян бригадаас эстӧн куим коннӧй двор. Левинаас вӧй, Алёковаас и Ягудинаас. Вӧввес вӧйсӧ сэк кытӧнкӧ пределах натьтӧ голов 70 по конным дворам. А сэсся всё жагӧник отошли, отошли, кольны вот Ягудина бригадаас только кыдзи вӧввесӧ. Ӧні сейчас татӧн девять голов кольччисӧ, да по фермам, Ягудина фермаас вӧвнас уджалӧны, Алёковаас кыка и Левинаас кык вӧв кыдзи. Мый в основном вӧвнас керӧны, то фермаэс сейчас почти быдӧс кыдз механизированнӧй, но вӧвтӧг тожӧ оз туй. Пизьсӧ пыртӧны, то Алёковаас вот отходдэсӧ кыдз петкӧтӧны, то телятникас сэтчин тракторнас оз туй пырны, то назёмсӧ петкӧтӧны вӧвнас тожӧ. Вӧлыс басӧк да вына. Эшӧ миян предоккез лыддисӧ сійӧ ас сяма подаӧн. Быдӧс медсьӧкыт удж донзьывліс вӧввезлӧ. Нія и гӧрисӧ, и кыскалісӧ быдкодь сьӧкытсӧ, и ветлывлісӧ кузь туйезӧ. Талун жӧ сельскӧй хозяйствоын кокнетісӧ нылісь олан трактор да мӧдік механизммез. Хозяйствосис босьтвисӧ мӧдік хозяйствоэзӧ, вот Юсьвинскӧй районӧ босьтвисӧ татісь вӧввесӧ. Мый нія, вӧввес, умнӧйӧсь эд. Нійӧ Юсьвинскӧй районас нӧбӧтвисӧ, да гортӧ тай бӧр воктісӧ. Тувыснас нӧбӧтісӧ, а этаас арнас воктісӧ татчӧ. Нійӧ ведзӧмась юны, нія пышшӧмась, воктӧмась гортӧ. Конечно, жаль, вот, что вӧввез даже челядьыс оз и тӧдӧ, мукӧдыс этӧ керӧны, то вовӧны вот Сергей Михайловичыс дынӧ тӧвнас на квать гӧняйтны, доддьӧн сія гӧняйтӧ тӧвӧн нійӧ. Конюх ыджыт радейтӧмӧн лунісь лун локтӧ быд вӧв дынӧ. Дзир сія тӧдӧ, мый гленитчӧ быдыслӧ ны коласісь, кыдз колӧ адззыны пода дынӧ ас сяма подход. Сергей оз сет пӧднавны вӧввезлісь двор. Сія лыддьӧ, мый вына да басӧк вӧввез долженӧсь лоны чужан деревняын, и челядьӧс колӧ тӧдсӧтны ныкӧт учӧтсянь. Кӧда ме одзын уджаліс, эта петіс пенсия вылӧ, эшӧ этӧ некин оз кутчись. И председатель висьтаис: если мортсӧ од адззӧ, ну, сета пӧ этасӧ вӧввесӧ. Ну, ме и согласитчи. Вӧввезӧн ме пыр учӧтсянь быдми ме. Ну, ачым видзи 7 лет. Ме сэн гортын огородеч гӧра, садита, окучита быдӧс. Быд вӧвлӧн аслас ним, сеталӧ нійӧ конюх. Сідз Россиялӧн вежалунӧ шогмӧм чаньӧс шуис Русакӧн. Сергей быд вӧв сьӧрын видзӧтлӧ чанёксянь ыджытӧдз. Этасянь быдыс сы понда кыдз пи. В основном фермаэс видзӧны, а вот татӧн быдтам, кытӧн пӧрисьмас мый ли, нӧбӧтӧны. Час Кировскӧй областьӧ нӧбӧтісӧ мыйкӧ, семь голов ли, мый ли. Мыйвӧ сэтчӧ нӧбӧтӧны? А ну, видимо, мыйкӧ тожӧ хозяйство ӧтшӧмӧн, сельскӧй. Уджавны, пастушитны шуис. Зӧр килограммӧн ни, этӧ нормасӧ сетісӧ. Турун, сов, всё. И ва, ва дырйи. Но ме на ночь йӧрта ва. Зӧр сетам, нія пырӧны. Если зӧрсӧ там, например, эн сет, сідз йӧрті на, асьныс нія оз пырӧ. Пырас, уджтас, а бӧр пышшӧны потом. Вӧввез татӧн быд годсяӧсь, эмӧсь и томӧсь, и пӧрисьӧсь. Сідз медпӧрись Сивко ӧнӧдз вермӧ керны быдӧс колана уджсӧ. Но а медучӧт ны коласын — это чань Гоша. Шогмис сія дзир куим месяцӧн одзжык. Ӧні сія олӧ мамыскӧт, а 6 месяц бӧрті йӧртасӧ торья жырӧ. Уджӧтны пондӧны вӧввезӧс куим годсянь. Конюххез эстӧн не дзир дозирайтӧны подаӧс, но и керӧны вӧввез понда быдкодь аскерӧммез. Сідз медбӧрьяыс — бричка, кӧда вылын радейтӧны ӧні гӧняйтны и ыджыт, и учӧт. Дворщина, статьи, это бричка двухместнӧй, резиннӧй ходун, рессорысь бура небыта мунӧ. Это у нас эм кошовка миян, гӧняйтӧны тоже. Но это корӧмась музейӧ, дедок весь. Сія нылӧ абу сетӧма, сія меным сетіс. Ме сійӧ чуть-чуть подлатал, нормально воис. И мӧд ладорас эшӧ мӧдік эм додь, тоже ыджыт. Колхозісь уджаліссез дорйӧны вӧввезӧс, сідз кыдз нія не дзир отсалӧны, керӧны быдӧс сьӧкыт уджсӧ, но и лоӧны бур ёрттэзӧн. Талуння лунӧ вӧввез пантасьлӧны шочӧні, но ӧнӧдз кольччӧны колана подаӧн. Эд быд пырся керку гӧгӧр уджавтӧн нія отсаласӧ и нуӧтасӧ тіянӧс колана местаӧдз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Чӧскыта лӧсьӧтӧм сёян шогмӧ горын. Кытшӧм ӧм чӧскыт туйӧ керны морковись, висьтасисӧ кужись киа инькаэз. Ме сійӧ челядьсӧ пыр кервывві, учӧтся нія ӧддьӧн сійӧ любитвисӧ. Дак некӧр эг тӧд, што сійӧ шуӧны рататуй. А сійӧ сэтчӧ не помнима, эта, морковнӧй наигрыш раз готовитны, Лариса шуӧ: овощнӧй запеканкаыс сметананас горас сюйыштан да, рататуй пӧ шусьӧ. Эта рататуйсӧ Людмила Дмитриевна сёйліс пыр. Эшӧ кӧркӧ челядьӧн видзӧтліс, кыдз чӧскыт сёянсӧ лӧсьӧтӧ мамыс. Сэсся ассис пиэсӧ эта жӧ рецепт сьӧрті пондіс вердны ачыс. Челядьыс, вообще магазинас эз вӧв конфеттэс. Ме сэсся стряпайта, сія ирис, песокыс сотчас сметананас, и воӧ кыдзи ирис. Но челядьыс мырддясьӧны да сёйны чисто сковорода дорсӧ зыртасӧ. И бӧра ашынас: мам, бӧра готовитін. Дак миян Новый годӧдз морковыс бырсьывывис. Пыр сійӧ кервыві, ведёр 12-13 керай, пыр морковыс сэтчӧ муніс. И витаминнӧй сёяныс, и челядьысвӧ чӧскыт. А витаминыс эта морковын. Сыись хозяйкаэз и стряпайтӧны песока рататуй. Уна ингредиенттэз рецептӧ оз колӧ. Быдӧс, мыйись керсьӧ рататуй, бур хозяйкалӧн эм гортын. А сэтчӧ ковӧ морков, песок и сметана. Но сметанаыс ковӧ только асваным. Магазиннӧйыс оз вӧсяв, сія ӧддьӧн обезжиреннӧй сметанаыс, нежирнӧй. Ковӧ асваным жирнӧй сметана. Сійӧ вундавны ковӧ не ӧддьӧн гырися, чтобы сія пӧжсис и небыт воис. Вундалӧм морковыс дынӧ колӧ кисьтны сахар и пуктыны сметана. Ви и ва рататуйӧ оз ков. Горын сія и нытӧг бура пӧжсяс. Кыдз казьмӧтісӧ кужись киа инькаэз, горсӧ вывті жара лонтны оз ков. Кӧр бура жаралас и ӧгыр лоас, рататуйлӧ самӧй кад. Вот час сійӧ ме сюйышта, час уж эшкеж. Сія миян пӧжсяс сэтчин. Сывас песокыс да сметанаыс. Ирис кыдз воас. Деревняын этӧ и мӧдік сёянсӧ пыр лӧсьӧтлісӧ горын. Людмила Петрова и Раиса Сайкинова горся буржык техникасӧ озӧ тӧдӧ. Некытшӧм современнӧй аппарат блюдосӧ чӧскытжыка оз лӧсьӧт, кыдз бур хозяйка да сылӧн гор. А вот сія горсис мылякӧ чӧскытжык, чем вот газын керны, горас чӧскытжык. Да и горын тійӧ берсяса на пуат, пӧжат, стряпайтат? Ну, горас быдӧс. И пирӧгсӧ морковӧй туйӧ керны. Быдӧс можно керны, только не дышӧтчыны. Сизим час бӧрті коми-пермяцкӧй рататуй лоӧ готов. Блюдо эта аркмис кӧть и Францияын и прованскӧй кухняын лӧсьӧтчӧ быдкодь карчись, чӧскытжыка коми-пермяцкӧй рататуйся татӧн озӧ тӧдӧ, сія дзик ириска. Мийӧ этӧ челядьсянь сёйимӧ, и ассиным челядьсӧ вердімӧ, ӧні нучоккезнымӧс вердамӧ. Чӧскыт шогмис. Чӧскыт сія, ӧддьӧн чӧскыт пӧ. Кыдзи конфетка. И лӧсьӧтны морковись рататуйсӧ Людмила Дмитриевналӧн пондас туйны кузь тӧв. Эта понда морковсӧ заптіс уна, тырмас и аслыс, и гӧссезлӧ. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.